Selesaikan anu dulu. Jadi berapa ongkosnya ini? Iye, tadi saya ganti bantal 80, terus ongkos kerja 20. Oh, begitu? Oh iya, biar, Pak, ini. Kasih penne ini, Pak. Iya, Pak. Tapi saya mau tanya, Pak. Apa itu? Kalau saya lihat pakai itu, kayaknya kita petugas, Pak. Iya, petugas ka, Pak. Petugas apa? Di mana petugas? Saya petugas di posyandu. Iya. Cocok itu, Pak. Itu anakku saya mau bawa ke rumah. Oh, iya, iya. Cocok dibawa nih, Pak. Ayo, Pak. Makasih, Pak. Iya, iya. Mari ki. Iya. Kenapa ki? Maaf nah. Maaf untuk apa? Menyesal ka kurasa menikah sama kita. Kenapa menyesal? Ya, ternyata hidup miskin begini ji ki pale. Sebenarnya kita pun ji salah. Kenapa saya? Coba ki ingat apa yang biasa saya bilang waktu ta pacaran dulu. Saya tidak pernah bohong. Jujur ka malah sama kita. Dari dulu waktu ta pacaran, kalau saya bilang, "Sayang, hanya bunga ini yang saya bisa berikan. Karena hanya kamulah satu-satunya hartaku di dunia ini." Ah, so sweet. Dari dulu kan kita ingat waktu pacaran, saya bilang, "Sayang, kau ji satu-satunya hartaku di dunia ini." Itu waktu kita bilang, "So sweet, so sweet." Enggak deh.